Ka tunola. Iyana naseng tauwe cau tongeng mani kasi' na de' nalo masigi. Iya kada, alhamdulillah. Yapo naseng kasi' tu seri' nesso matewe, mate mani atu nipatama masigi. Makkeda pakkampong aga yaseng ke, cobanna de' na mate, de' na tama masigi. Makkeda pagawe sara' pekkoni, usase ka' maka si tu abiji-biji nasa pekkoni carane, ka' maka nasa, de' je na kalo masigi. Kada ka, sellega. Kene sellega, assempajangi. Iya na sellemmo, assempajangi nasa, pekkoni nasa, de' na kalo masigi kada ka. Yolo pi Puang misseng itu. Namagampang mi paddoanna to makku itu, poda bapa kaling kitui. De' upagguru ki de', makkeda to ma. Engke itu. Kegampanna to i. De' na malampe paddoangenna to makku itu pakke itu. Mana ka pernah tahu la ilaha illallah. Tissemmo je Pak kutu lo masigi. Tissemmo je kutu lo masigi. Itu pengubbi'na Puang Allah Ta'ala ya tu. Tania pengubbi'na niga. Hayya 'alas shalah. Weh, massempajang. حي على الفلاح. Weh, mari menuju kemenangan. Sininna iyatu tau engkae salai balu'-balu'na, salai bolana, nalo mabbere jama, maka dia sebenarnya menang. Siapa yang dikalahkan? Asy-syaitan. Pekanjaki tak? Jadi jangan malas, jangan ragu, tinggalkan aktivitas karena datang sholat berjamaah. Makkunrai borane, loki pa masigi. Apalagi ko yulle kalima sau siwenni ko masigi, subhanallah. Iya mo tu bawang tu sempajang subuh tak bawang. Dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa pahalanya, kata Nabi. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya saya beri bahasakan begini. Sebenarnya tu Pak, ko de' tolo massempajang subuh masigi e, mabbere jama, makkabbiang loppo kitu. Makkabbiang loppo ki aga yabbeang, lino lollong ise' tabbeang. Aga riyo lino lollong ise', de' ne di securita. Makanya kong ka biasa makka di ustaz sangka janda kore. Kamana ke janda nasawi pokokna aslinna. Janda semakin di depan. Maka leka masih ada di atasnya itu. Kede aga laku dua rakaat sebelum subuh. Kede mana ka laku itu siddi mi janda ya wala mana siddi lino. Ini jauh lebih hebat, Pak. Maknanya bahasa saya susah motivasi orang. Artinya apa? Sholat subuh itu kenapa banyak pahalanya dibanding dengan sholat lain? Karena memang subuh tantangannya luar biasa. Maka kata kuncinya, apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Jadi lima tu sempajang dikacoi ke sempajang berakat sempajang subuh itu. Neto na tu kami nama karaji. Sama tahajud, tahajud itu luar biasa nilainya, tapi tantangannya luar biasa. Wattu macekke, wattu takko, wattu tinro, wattu sikalopa. Kamana kuro? Engka to je wita masiga mappahang. Amo sikalopa tappa napahatto. Detto no dia lupai ero, tette ni ero. Tabe, saya minta maaf ini. Itu. Jadi pentingnya sholat berjamaah. Seterusnya Bapak Ibu yang hadir, yakko makanjai sempajangi sesuai dengan tema. Kita jadikan sholat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, jujur dalam bermasyarakat. Iya ko makanja sempajangna tena nala maneng yero. Jadi bahasanya seperti apa? Sebenarnya sempajangnge Bapak Ibu yang hadir, sininna yakkattai lino akhirat kemana ku sempajangnge. Magi pole na kamu potoni massempajang? Mereka belum paham dan belum merasakan. Sampaikan dia. Demi tu napahangi, gangkana dia pernah rasakangi. Iya tu idi irasakangi pa tahajud, Pak, masara ki ko yella tahajud tak, iya ko irasakangi berakan tahajud. Kan begitu. Pada mi Pak berjamaah. Terlambat mi bawa ko subuh liwa naletta. Nasamaga irasakangi berakka'na kan begitu. Salamanna itaja, maji na dipa naloroi, maji dipa nassarae, maji dipa namangaribi. Ko taliku tappa subuh, tappa dika menu-menu yang kelinga, padahal purna tebang. Maselaki tu, manennengi, astagfirullah, ditu ko terlambai. Tapi rita sedih, wih, napi pura bate, alhamdulillah. Samanna seddi tedde manengi rulingi dalle'e. Saba rio tasini tu moto malebbi ki hadir. Iri sesena tu pabbiri jamaah. Makanya, Bapak sekalian, bagaimana supaya lebih mudah melakukan ibadah? Ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Dia bilang begini, "Siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan." Apa resepnya? Ketika saudara berdoa, tak ada yang diminta kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Monri pitillo pemanya purani maddoang, massempajang sunna'ni, sudah sholat sunat, doa pribadi namanya. Ko doa pribadi ini, usahakan ini diminta dulu. "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Mo pekko rejjinna pakkasiwiangnge, iya ko mamasei Puangnge, insya Allah. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puangnge takkattai. Iya ko appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puangnge takkattai. Nako poleni pammasena Puangnge, de gaga pakkasiwiang marejji tapagau. Makanya ibacai sebelum kita takbir, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi mi wakkattai Puang. Rio talupurennu. Insya Allah, namo ibaca iyaro ko de tissengi bettuanganna, de to tacocok. Sikanja'na tu yissepi bettuanganna supaya mattuju atie. Idi buakkattai Puangnge, rio ta utuntu, rennutta utuntu, insya Allah. Ko melo mabbarakka sempajang tapa, insya Allah. Na iya to ko makanja i niatta lo makkasiwiang. Purani nangi melo iyaro turiti lauri, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah," insya Allah. Makanya Bapak biang hadir, terkadang engka to iruntu marejji pakkita mata mite lo makkasiwiang, tapi bagi mereka itulah kesenangannya. Contoh, biasa ki runtuk tau massempajang pacciddi mi ajena. Luar biasa perjalanan kasi lo masigi. Pura tolo runtu, siddi mellang matanna, tapi de nulle jokkae. Iya tosi ro butae magala jokka, tapi buta. Nah, jaji makka dero mellangi matanna, soronni kursi rodae iya pa mappattuju. Jadi, iyanaro saya saksikan sendiri, Pak, kejadian di Pakajene. Nah, jadi inaro sorongi, makkita ero, nappai naro nange ro makkita ero, de nulle jokka, inaro isorong, alena mappattuju. Pas sampai depan masjid, iyaro nange buta ero kasi makkapesa ni tama. Iya tosi ro mallangi matana de nulle jokka, maggalinro pole ko kursi rodae, rajinna. Tapi saya berpikir apa? Makkoniro ko mamasei Puangnge, ko pakkasiwiangnge, dega marejji napagau. Makanya jato hera, ko engka tau serru matanna, maloppo taunna, de nite masigi e. Pakkatongeng to tau makkuatu. Ko ite loppona pai. Masua pakkitanna, mega duina, jama-jamanna luar biasa. Tidak bisa masuk masjid. Apa intinya? Degaga pammasena Puangnge. Aja natapusa. Asal manenna nga mita aja no manenna, degaga pammasena Puangnge. Okkoro bawang. Jadi tania tu eganganna dina tauwe namarummu makkasiwiang. Tania atanreanganna pangka'na tauwe namarummu makkasiwiang. Justru kadang terbalik, megai waramparanna sibuk untuk lino, degaga pammasena Puangnge, marejji tama masigi e. Makanya kita ini bersyukur, Pak. Cecil tu melo masigi, masara ko tolo masigi, pammase maraja, akkatani masa itu. Nah, iya ko ini sempajatta mabbarakka, insya Allah. Tatto-tattotta bawang, kemana tu hikmahna massempajang, engka roko, engka sujud dan sebagainya. Bahkan bacaannya pun luar biasa nilainya. Apa makna sebenarnya berdiri, ruku dan sujud yang saya pelajari? Ternyata berdiri, ruku dan sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Bettuanna iya ko tattoki aja mo mutalliwe-liwe, kamatotu matu nangka muroko sapo. Iya ko roko e aja mo mucapa, kamatotu matu nangka musuju. Idi suju e aja mo tapatturennu, kamatotu matu nangka tatettong. Kan begitu. Iya ko mabbarakka i tettong roko na suju na tauwe, de na marommo itu na tunai tauwe, Pak. Makanya iya ko engka tau matanre dalle'na, matanre pangka'na, tapi de nisseng pakkalebbi tauwe, tidak bisa menghargai orang. Yakin nga, depa nabbarakkaki sempajanna. Mala makkeda gurutta Sengkang, iya ko engka tau muruntu, rajin massempajang, mabbere jama, tapi kurang ajara, sure lisu paresse sempajanna. Tania apa? Tidak ada akhlak. Justru sini teman-teman lebih king kajari tabe. Jangan sampai ketauhidan kita diperkuat, tapi akhlak tidak ada. Minta maaf. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi na Muhammad copokna kito makanjai sipatna. Artinya apa? Disanjungi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala nasaba akhlakul karimahnya. Ini penting. Jadi idi engkai jabatatta, ya, pakai mattulung. Aja tapakei panrasa-rasai tauwe. Mau tanda tanganna makkato rejjing. Toga teppu de to gaga. Pura mato ka mancaji ponggawa, Pak. Ponggawa biccu. Kepala sekolah. 11 ka taunna kepala sekolah, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Malo podangi kenro-kenro ka taruntu je nah. Saya ketemu salah seorang kepala desa waktu saya ke Kalimantan. Ada kampung di sana namanya Muara Talake. Saya temu kepala desa. Saya, Ustaz, diangkat jadi kepala desa. Alhamdulillah, de upanrasa-rasa te kasi nasaba tanda tangan. Mo kenro ka nasa meruntuk. Okko to, lakku cocok nitu, Pak Desa. Nasaba iyaro aga pura de natoddo ka, saya berusaha dekati mereka. Lakku cocok ladda nitu. Pangka tau tu tau ko de natoddo, de najampangi ro to, de nakali iko de mutoddo ka pura. Ina tu lakku cocok, Pak Desa. Iya ko tu makkampi tau, aja na tu pappada ko tu makkampi tedong. Iyaro malere tu ribampungi. Aja. Dekati dia. Itu kan begitu, Pak. Saya tak sampaikan guru-guru itu waktu saya dulu. Mo kenro ka muruntuk koto tanda tangangi. Ko ko lalengnge ni gabang ko. Jongkok ko, ko lekkemu. Iya to na tu aku musinga matu makkeda we kanja pa kepala sekolah ro. Ko mopaki na tu pansiung. Iya tu tasinga-singa matu. Iya tona tu paskala siaga ki batanna cedde mi iyaro paskala, tapi nilainya pada orang luar biasa. Tabe, tabbuluki idi najallo puang engka jabatatta. Pada-pada idi to masawala dalleta. Jangan bangga dengan rezekinya. Anda itu dibilang kaya karena ada orang miskin, Pak. Malah banyak orang kaya sukses itu karena bantuan orang miskin, Pak. Kalau tidak percaya ki, tetto-tettong baja ko yolo pasae. Niga lurengi baranna to sogi. Tau peddi tu. Maga nabikinne ciamani to peddi makkaroba. Tulle dipakkaroba baratta tama pasae. Siapa yang cuci mobilnya orang yang kaya, itu pembantu. Siapa yang bersihkan rumah besarnya orang kaya, itu pembantu. Artinya apa? Anda sukses karena mereka. Masa ki ga sogi beneng diga ta peddi? Padamu iya. Masa gasa biccu ko diga ta loppo? Iya mitu nakkeda te biccu sasi pa engka tau maloppo. Coba na pada-pada maneng mukki digaga. Tuh, engka mi maloppo kalau wi biccu na ustaz kasi. Ini kan begitu. Iya ko lalai ku matoa jokka ha. Makurang loppo, Mak. Kan begitu. O Pak Guru, betul dia Pak Guru, ke aja mo taliwa-liwa. Kato je tu maderri, we, de pernah siaga duina, de pernah siaga jabatanna sembarang je napodangi tauwe kasi, we. Cinampa ni maccarama sasa ka ba, Puang, ba. Sengka de kami naloi binena bosse ka ba, ba. Menre ka maccarama, de naga 10 menit. Engka lisu pe makke mata cinampa mi lakui. Asi dina makkada. Kada, musi jakko makkumuraku, dina tu cucu menre Bu Haji Pak Nuni. Madde, engkani punna acara macai. Mata cinampa musa. Ih, de nagana 10 menit, tatanasengi sebelumna menikah saya hubungi ki. Mata cinampa maka taddampeng kapung aja kenangi makkada cinampa ni. Kega yero kega jallo ih. Weh, de ukedo. Apa witoro ku mallagi tauwe. Tapi macella matanna. Jallokanga. Kak Karu Bu Haji. Makkeda stasi samero, itu tamu. Saya tuan rumah di sini. Taddampengi kapung haji. Dewi saya makkeda tamu ero. Coba bayangkan, Pak. Seddi mana pembelajaran ero. Kalau tidak bisa ki menghargai orang, jangan harap Anda bisa dihargai. Tapi kalau Anda bisa menghargai orang, maka orang pun menghargai saudara. Insya Allah, aguruki pae. Tabe, saya minta maaf. Saya bukan berarti bahwa saya ini akhlakku lebih luar biasa, tidak. Tapi mari kita semua minta petunjuk pada Allah supaya kita bisa menghargai orang. Iya. Na iya kanja'na tu ko to matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirenna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddi ki, sappo. Nomoro siddi ki. Tapi iya ko engka lebbi-lebbi na de misseng pakalebbi tauwe, na teppu te makkeda sugi bawang mi tu kurang ajara. Matanre bammi pangka'na diga bua'na. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko diga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajangnge, inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu kuncinya, Pak, masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinya mangukkewe, berusaha ki tapakanjaki sempajatta. Agani pakanjaki, pakanjaki wettunna, loki masigie, pakanjaki baca-bacana, kesa pakanjaki baca-bacana, iya tona rumah palai tabaca. Biasa ke makkutana, kada aga je makanja, Pak, ko purana Surah Alfatihah massempajang duha. Adakko Ayatul Kursi, nasa de wapalai. Aka Adduha, nasa de to wapalai, Pak. Adakko aga tapala, nasa Kulhuallahu bawang, adakku lo denre pumpa witu makkada Kulhuallahu. Iya na tu tabaca. Artinya sini tu tabaca, lebbi ke hadiri, kega malangu iya na tabaca. Yang ketiga, pakanjaki paringerrangnge. Pekkosi pakanjaki paringerrangnge. Iyaga riaseng makanja paringerrangnge mappamula takabbere lettu mabbere sellang turi makanja paringerrangnge? Tania, dega mullai. Niga nakkoe. Iya ko to massempajang, Pak, kira-kira pada matokki tu, de na wedding lennye paringerrangnge ko lino, nasaba lino yonroi. Tette iya tu, iya mi yasengnge khusyuk, makanya bukan khusyuk orang yang ingatannya baik mulai takbir sampai salam. Bukan definisi khusyuk itu. Tapi definisi khusyuk, ko taseddingi lesse tapattuju si, lesse si pattuju si. Iya na tu khusyuk. Berarti maringerrang mukki. Engka to je massempajang, Allahu Akbar. Maccenni tama pasae jolo. Pura mani mabbere sellang, sala massempajang apale. Makanya nappagguruang gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta, akkuragai laloi pakanjaki paringerratta ko nappaki tettong makkeda meka massempajang Puang. Issengngi jolo aleta kede, meka massempajang. Makkotoro ko roko, iyapa tatokko pole rokota ko tisseng aleta makkede roko kapo massempajang. Makkotoro ko to suju, suju kapo massempajang. Aja muta puadai, maccomi bawang ati mingerrang insyaallah napattuju tu paringerrang ri Puang Allah Taala. Jadi ko makanja ni wettunna, tumakninana, baca-bacana, paringerranna, engka pa ciddi. Apa itu? Hindari pantangan. Mo makanja iye eppae we, ko tapagau'i pantanganna, tau nakenna samura, narekki pabbura samura dottoro'e, tapi turi manreki lasse, de napaja. Nasaba magai, tanrei sapana iyero lasatta. Makkotutu ko massempajang tauwe, pura massempajang tengnga benni, pura massempajang subuh, millau doangi, pura millau doang, marrumusi. Sapana itu sempajangnge marrumusi. Millauki dalle hallala na barakka, tapi lettuki pasae mulangge olata. De na barakka iya tu nasaba magai, sapana sempajangnge tapagauki. Manessa mopa. Ape na mega bengnga bami je sedding tu e. Mapeddi amputuku loka mapparessa. Makke dottoro e, "Ih, lebbi asam uratta, Ustaz." Jadi, kade, "Ke pabburata ala e, tapaccappui, tapi hindari pantangan." Jadi makkedaka, "Aga pantanganna, Dok?" Nasa, "Jangan makan telur." Kak, "Beh, wettu ammulukeng anakku ji, Dok, te." Nasa, "Idi mani lo poda tomi," nasa. Maka aga pi, nasa, "Jangan makan langsa." Kak, "Wih, wettu lasse to i wettu iro." Makkeda, "Pokoknya Ustaz, makan obat ini, hindari pantangan." Saya kasih obat, saya kasih habis obatnya dokter, dan hindari pantangan, alhamdulillah. Paja mapeddi amputue. Nasaba magai, mabbarakka nasaba ibelaiwi sapana. Nah, iyapo anggotaku ro cia paja more, adakku lo mapparessa, nasa pole mukka. Kak magi pole mucia paja more. Ana sa dottoro e kede, kurangi rokok. Kak ma pole mucia paja mappelo. Makkeda dia, na kurakku liwa pelo. Kak pekko yaseng, nasi, "Ko kuala tacciddi, kurammoi." Namakkedami dottoroe, "Kurangi rokok," adakku. Ciako paja more sappo ko makko itu. Kenapa? Karena napagau i sapana lasanna. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Taala, taddampengaka ko tappa sala. Mari kita salat berjamaah di masjid, insyaallah keberkahan luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna nakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.